टीवी और नमस्कार, प्रणाम जितने भी हमारे हिंदुस्तान में व्यूअर हैं और पाकिस्तान भाइयों ने अस्सलाम वालेकुम। और राणा अयूब साहब जो हैं, हमारे आज के मेहमान हैं, शायर हैं, कमर साजिद के नाम से बड़े मशहूर शायर हैं। उर्दू, पंजाबी और हरियाणवी में ये काम करें हैं, तो आज आप इनसे, हरियाणवी बैठक है तो हरियाणवी में कुछ ना कुछ सुनाएंगे। जी राणा साहब, राव साहब, क्या सुनाओगे आप? मैं दो नज़मां सुनाऊंगा हरियाणवी में। तो एक नज़म है, कड़े गई वा रात। कड़े गई वा रात, वा सैन मटक्के मारदी, वा बातां करदी रात। बर्फ जमांदी पोह में जद भड़कें थे दो गात। इश्क कहवै था रात भर तैं दिल का चरखा कात। गात परो के तकवे में तैं पूणी बरगा कात। वाह वाह, वाह वाह। तकवे ऊपर नीचला औखा पहली तांद, बणके सूत फकीरिया तैं इश्क की ताणी ताण। तकवे ऊपर नीचला औखा पहली तांद, बणके सूत फकीरिया तैं इश्क की ताणी ताण। गुदड़ी फेंक के फर्श पे मन्ने ओढ़ लिया था तैं। रंग के तेरे इश्क में ना तैं रह्या ना मैं। वाह! आंख में तेरी आंख थी अर बात में तेरी बात। वाह वाह। नाक की तेरी बांस थी अर घूमे थी कायनात। दीव्यां बरगी लाट थी, हर पासे थी शबरात। वाह वाह, वाह। दिल हाजर था हजूर में, खड़्या पसारे हाथ। दिल हाजर था हजूर में, खड़्या पसारे हाथ। होंठां पे तेरे होंठ थे, मांगे था अरदास। वाह वाह। अल्लाह मियां तैं आज तो छोड्डे ना मेरा हाथ। कड़े गई वा रात। कड़े गई वा रात, क्या कहने जी।